Россияын челядьлысь право дорйысь пасйис Коми Республикалысь абортъяс лыд чинтӧм серти удж. Казьтыштам, миян регион странаын дасӧд ин, кӧні инӧд серти оз позь корны аньясӧс вӧчны аборт. Нӧшта и штрапъяс пыртісны. Статистика серти 60 минутӧн Россияын вӧчӧны 300 аборт. И во чӧжӧн миллион джынйӧдз. Республикаын жӧ нӧбасьӧм орӧдан лыд чиніс кык пӧв, медся шуштӧм вӧлі 2017-ӧд во. 5 сюрс кага эз пет свет вылас. Талун нӧбасьысьяскӧд ыджыд удж нуӧдӧны врач-гинекологъяс, психологъяс, социальнӧй уджалысьяс да вежа айяс. Аскиа мамъяслы отсалӧны и материальнӧя, мынтысьӧны сёян-юаныс, сетӧны семейнӧй капитал. Тайӧс донъяліс Россияын кагалысь правояс дорйысь. Анна Кузнецова аслас телеграм-каналын пасйис, миян республикаын ӧти бӧрся мӧд вынсьӧдӧны том да уна челядя семьяяслы отсӧг сетан мераяс. Коми пырис Россияса регионъяс лыдӧ, кӧні нӧбасьӧм аньӧс аборт вӧчны ышӧдӧм лыддьӧма семьялы, мам да кагалы грӧзӧн. Ышӧдӧм улын гӧгӧрвоасьӧ, мый аньлы тшӧктӧны вӧзйӧмӧн, ньӧбӧмӧн, весиг пӧрйӧдлӧмӧн искусственнӧя орӧдны нӧбасьӧмсӧ. Но кор врач тӧдмӧдӧ, мый медицина боксянь колӧ орӧдны нӧбасьӧмсӧ, тайӧс оз лыддьыны аборт вӧчны тшӧктӧмӧн. Та серти оланпас вынсьӧдіс Коми Госсовет. Закон, конечно, непростой, и очень большая подготовительная работа была проведена. Оланпас вылын дыр уджалім, сы вӧсна мый гӧгӧрвоам, тайӧ олӧм йылысь оланпас. Талун миян уджалӧны семья планируйтан шӧрын вежа айяс, кор аддзӧны, мый нывбаба веськаліс сьӧкыд оласногӧ, кор сылы тшӧктӧны вӧчны аборт. Документсӧ веськӧдӧма аньясӧс дорйӧм вылӧ, торйӧн нин медводдзаысь чужтысьясӧс, кодъяслы аборт вӧчӧмыс 20 процентын вайӧдӧ тырсявны вермытӧмлунӧ. Многие женщины идут на прерывание беременности, потому что, ну, не замужем. Унаӧн орӧдӧны нӧбасьӧмсӧ, мыйла абу верӧс сайын. Кагалӧн аскиа батьыс ышӧдӧ вӧчны аборт, но ми бура тӧдам, 20 процент аньыс аборт бӧрын оз вермы сэсся чужтыны кагаӧс. И мужичӧй тайӧс оз гӧгӧрво, и мый, гашкӧ, сылӧн олӧмас вӧлі дзик ӧти позянлун лоны батьӧн. Нуӧдӧны ыджыд агитационнӧй удж нӧбасьӧм орӧдӧмлы паныд: плакатъяс да листовкаяс, карса уличаяс вылын гырысь баннеръяс. Та вылӧ видзӧдтӧг том йӧз эскӧны, мый половӧй воспитаниеӧн колӧ тӧдмӧдны оз куш аньясӧс, но и айловъясӧс. Статистика петкӧдлӧ: тшӧкыда мужичӧйяс тшӧктӧны вӧчны аборт. Один из, наверное, страхов молодых женщин — это остаться одной, без поддержки мужчины, поэтому некоторые идут на такое действие, как аборт. Том ань полӧ кольны ӧтнас, мужичӧйтӧг, та вӧсна вӧчӧ аборт. Колӧ пасйыны, велӧдны колӧ оз сӧмын нывъясӧс, но и зонъясӧс ичӧт дырсянь. Гӧгӧрвоӧдны налы, мый колӧ кывкутны ань вӧсна, тӧждысьны. Нӧбасян кадӧ аньяслы колӧ торъя тӧждлун. Колӧ лӧсьыда сёрнитны нӧбасьысьяскӧд врачьяслы да психологъяслы, тӧдмавны, мый аньӧс майшӧдлӧ. Сёрнитны дивиттӧг. Отсавны видзӧдлыны чужтӧм на кага вылӧ кыдзи морт, а абу мытшӧд вылӧ. К сожалению, женщины часто принимают решение о том, что они вот сейчас не хотят рожать, или не хотят вообще рожать, или уже достаточно детей. Жаль, но тшӧкыда аньяс весиг оз кӧсйыны вайны кагаӧс, помкаыс — оз гӧгӧрвоны сы пытшкын чужӧм олӧмлысь донаторсӧ. Бур эськӧ вӧлі, медым быд консультацияын петкӧдлісны чужтӧм на кагалысь муляж. Мед ань гӧгӧрвоис: нӧбасьӧмыс — тайӧ нин мортлӧн олӧм, кага быдмӧ. Комиын вӧчӧны ставсӧ, медым позис лӧсьыда нӧбасьны, чужтыны да быдтыны кагаӧс. 300 сюрс шайтӧдз содтӧма регионса семейнӧй капитал медводдза, коймӧд да унджык кага вылӧ. 25 арӧсӧдз мамлы медводдза кага чужигӧн сетасны 500 сюрс шайт. 10 сюрс шайтӧдз содтӧма нӧбасьысь аньяслы да вердысь мамъяслы сёян-юан ньӧбӧм вылӧ быд тӧлысся пособие. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Юрган телеканал.